Uku meker-meker gi, nyesal uku jijai tayuk o. Kalau kemnano, ade tayuk me uleak bedok cupuk. Iyo, nyesal uku jijai tayuk o. Mujau kate ku melei gen perseratan gen tayuk do o tuai o. Malas ku nien da, nyesal keme kidek jijai tayuk iyo. Malas ku nien da. Kemnano, cupuk jano bedok iyo. Coa ku telalau, mujau kate ku melei. Tapi uku meker-meker ne kilak gi. Kak ro ba de nien uku yo. Lok jijai mano ai telalau nien. Lok tayuk, kak ro jo gi. Amen jijai tayuk, badak da ku kemliak kemnano bedok cupuk. Kak ro de nien ne. Amen mano, coa ku telalau de gerok. Au, neluak ne kute di te. Tapi iso si tayuk o dau jenis-jenis ne. Kak ro ba de nien yo gi. Mujau jijai bong bui bae weh. Au, ne da. Coa te telalau igo. Kak ro ba de nien yo gi. Amen bong bui be, kak ro bong bui, nepak buk panjang, nepak gonong. Kak ro ba bito ne gi. Tapi gero ba gi. Amen ku jijai bong bui be, kak ro ku yo. Amen ku jijai tayuk kan, nam bedok, makei bajau di baes, makei gaun kan. Bong bui yo kak ro amen mano kan. Kak ro do tu madeak ne gabok gen mano ai. Coa ku telalau weh. Au, ne da. Ite kuku puka meker do gi, kak ro ba lok jijai. Amen maksud ku yo, kak ro lok jijai bong bui. Bong bui o kak ro emang ne. Kak ro bong bui o gi gaya ne. Oi, getai do o barak tayuk tuai ne. Isau ku da. Oi, apun ku lok jijai tayuk, coa ku telalau jijai tayuk weh. Au, de ku kemliak kemnano tayuk o. Kidek bedok cecupuk, ya Allah. Iyo mato ai ge o, iyo coa ku telalau ba. Au ne, coa ku sim sau ku, da ku bunyi ai sai dio. Ade yo. Hoi gumang. Getai se. Genyong ai ku gamsa ko yo, gero de nyuan ko yo. Coa ku telalau jijai tayuk igai. Au, ai ko mara genyong. Coa ku lok. Hoi, ko bi, uku ba bi magea dio do sutradara, ra do dio majok ko lok alau syuting. Coa ku telalau da. Lah, marilah, ko kak lok jijai tayuk bilai o. Coa ku lok, kemliak ku tayuk kemnano. Kemliak gumok ne woi. Ke sudo kemliak tayuk kemliak gero, ko kemliak do keluam. Rasa dio tulak sampe umeak ku kemliak kidek ne woi tayuk o. Coa si tayuk o, model te wah, model ku keliak, model ku ba wah bersih, yo yo. Ite ba tayuk artis, si tayuk gumok. Coa ku telalau da. Ai, gero ko yo. Ti jo ai ko jijai tayuk jano coa? Coa ku telalau. Aca nam coa jijai dio, uku bi madeak ngen tun dio, bukan madeak sembah ko ade gumang tayuk lok jijai tayuk. Lok peneruak warta ko madeak lok makei bajau ku. Coa ku telalau igo makei bajau nu. Maro ba be motau ku yo. Mulo. Ai jibeak gerok, mulo kepui gumang ko bi gerok lok melawen uku ko da. Coa ku telalau, ku kemliak tayuk kemnano badak. Gumok jano iyo. Lah coa si awei o cium tayuk ban memang si dau, coa si tayuk o model gak te. Ya ko kemliak gak ku. Coa ku telalau da. Marilah, marilah ba motau ku tu bi membuat dio mok ko ba igo ai dio mara. Coa ku lok. Nengok motor. Coa ku telalau. Maro ba. Coa ku telalau. Ko gi melawen nyo ngen ko ya, nengok motor. Amen ku madeak nengok motor, nengok motor. Ko ya pui gumang bi melawen uku ko ya. Uku coa ku lok jijai tayuk. Bis ma pio. Ku madeak ku cicik ku lok jijai tayuk. Lego to ko coa lok jijai tayuk, baru tau ko kemliak lok jijai tayuk na. Coa ku telalau. Ma belek mai, motau ku pio. Coa ku telalau. Maro ba. Coa ku telalau. Maro ba belek. Coa ku lok. Hoi belek tadi, daluan penuai belek bini yo. Coa ku lok. Nengok motor. Coa ku lok. Wo, calok, calok, da bilai ko madeak kemliak lok jijai tayuk yo, maro ba. Coa ku telalau jijai tayuk. Lah pemuliar nu bisan reak ku mini. Coa ku telalau jijai. Maro nengok motor yo. Coa ku telalau. Weh, maro ba. Coa ku telalau igo. Coa ku lok jijai tayuk. Kenu ko cigai lok jijai tayuk ga, ko tim do o nu ko yo da ba. Kenek, kenek motor. Kenek. Cak ku talau jai tayuk, cak ku talau jai tayuk. Kenek kilak, kenek kilak. Cak ku talau jai tayuk. Cak ku melok jai tayuk, cak. Kenek ko kilak. Ko jai bong bui sangat. Kian ko. Amen ko bi melei ku formulir. Oh, jibeak ko nyesal sudo amen ku sudo melei formulir, ba sudo ko jai tayuk nyuan da. Cak ku talau igai eh. Maju di. Wai. Maju tu temuan ah. Lau. Ko yo melawen nyo, moi gi rumah ko melawen uku ko yo. Uku ba senior. Oi. Sigam nu ko cigai lok ijai tayuk, sigam nu. Cak ku talau. Ko bilai o, ko bilai ijai tayuk ne, ko bi melei sertifikat ade bi senyak ku dio. Piagam ne bi senyak ku, piala ne bi senyak ku dio. Cak ku talau igai ijai tayuk ah. Cigai ko lok nu yo. Uku cak ku lok, kuai obai awok uyo, saat yo. Wah, biak melawan ne dio tu yo. Pokokne ko harus ko jai tayuk ko yo. Lalau. Ya, mana janji ada lu tadi. Cigai ku namen igai ko da, pokokne ko jai tayuk. Awo. Weh, cak ku lok, stop, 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 stop. Lah gam nui go, wai stop, stop ya se. Uku cak ku talau, ko biak yo. Keru ko yo de nyuan ne, waktau o ko kebiak lok jai tayuk, bukan suah. Lah bilai o kon. Si kenek samping umak ku ade tulak. Ade tayuk ko lemuan o. Ko madeak tayuk baus. Rupo-rupo ne barak jano ne si. Lah si gero meliak tayuk de do o. Kebiak kidek ne. Tiada bakal lian. Oi oi oi, ko bi kemliak awi o kulo ko. Si gero bentuk ne de luyen ne, cak ko kemliak de luyen ne. Kemliak de luyen ne kulo cak si uku teu. Lah ko kan madeak tayuk ba baus. Ba uleak model ku, ho ko kemliak model ku. Yo ba tayuk ba undal yo. Ah, cak talau eh. Ai ya ko lagi gero ko yo yo. Kunei ku jai tayuk ba ku jai bong ni kan. Kalau jai manui. Au. Cak si cocok. Cak si cocok. Oh iya. Kunei ku jijai manui, baik ku jijai bong bui. Wah, bilo ijai bong bui igai lak tuhon. Tayuk ati luluk, ko lok jai bong bui. Ko ba tayuk kilak. Ha, baru ko sudo cak ko mampu jai tayuk, ha, belek ko igai moi asal nu manui. Cigai ko mampu jai manui baru ko ijai bong bui. Cak ku talau igai eh. Lah pokokne ko yo ke jai tayuk. Si formulir bi sapui nak pusat dio. Gen nu ba bi tercatat dio gumang tayuk yo, ha, bi pek ku dio. Cak ku talau, satu luyen lak ko jijai. Coa, cigai ku nam dalam selalu je, naga lu je ku niko sekulok pek ga. Uku ba saro tu mesa. Mak madeak riang gampang masuk jai tayuk, saro. Ko ba kareno ade orang dalam bae ko yo. Kareno uku ade ko orang dalam. Cak ku mak gimana? Uku cak ku lok. Ijai ko gero de nyuan ko yo. Cak ku talau jai tayuk, be ku jijai do o bong bui nyuan. Kalau ijai bong bui. Be au. Awas manui jai bong bui. Bong bui ba lau ai. Ai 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 ai, cak ko dah megek ne, coa mo tu ade gumang gi. Gerot ko yo. Gerot cigai palang gerot. Tau ah. Uyo ji badan. Keputusan nu nyo kadak ba de nyuan ko yo jai tayuk, jai manui, jano jai bong bui, kadak ba uyo nyuan na. Baik uku jijai manui. Lah tegio ko madeak bong bui. Lah ko mano keputusan ba belau. Gero agok ko yo. Amen ko bi gilingan kulo tai no ko yo, gilingan ko yo yo. Coa si betua eh, coa gi aku temen amen di bawah. Sudo ku meker ko yo bi cigai si masuk akal aku ko yo. Waktau ko meninyungan lok ijai tayuk mesoa formulir, nelei ku formulir, nelei sepersyaratan, bi temimo tu ko ijai tayuk, ko cigai lok ijai tayuk. Lok ijai manui nyo cak ko nam ijai manui amen ko mak bentuk nu model yo. Cak ku talau igai eh. Ko ijai bong bui. Be au. Ha, amen ko ijai bong bui mar banyak nyuan kan. Keme ade yayasan bong bui. Lok ko jai bong bui. Ai, sedi jai sama ni bae. Ko yo gerot ko de nyuan ne ko yo ha. Kan lidang ko be. Lok tepek bong bui nyo ko cak ko lok jai bong bui. Cak talau. Gerot ko yo. Sebab ku ayo bae hidup ku sementara yo. Alau ko aku ni. Nujok ku butuat ngejo be. Kurang ajar. Gerowat ne ko ya. Kurang ajar ko tadi. Alau ko nujok ku ko be. Waktau o madeak lok ijai tayuk, bi nurus ijai tayuk nyo nyuan bi melawen pulok ne. Lok ijai manui cak si bentuk ne ijai manui. Bilo ijai bong bui wai ge padeak Tuhan cigai ku mampu dah. Jibeak ko temau ku igai ya. Uku nano bi madeak yayasan bong bui. Gero ku menoa do o. Masih lok nyo lok daftar ijai bong bui sudo yo gi. Ai harus ku mena yayasan bong bui dia. Ku sangat. Kurang ajar nya tau tayuk tuai gi. Maksud ne ku lok jijai tayuk. Au ne dah. Tapi tai tuai nano madeak amen ade yayasan do o bong bui. Nak ipe ba do o gi lok ite asai ne lok cemubo dah. Au ne dah. Cak ku lalau je tayuk weh. Cubo ku cemubo jijai do o bong bui. Au ne belek kileak eh. Belek ku do o. Belek mendoi rerapi nu soa yayasan. Weh, tai tuai mot. Weh, jelas tai tuai ombin motor. Wes, nyesal uku nano gi. Kok nu kulo temanye. Nak ipe ade yayasan o gi. Kulo cemubo ko je bong bui. Balap jano tai tuai main motor weh. Au ne dah, patut tu madeak tai tuai. Tai tuai main motor mek balap. Au ne dah. Malas tu nyen dah. Itu manye yayasan. Cetenam. Motor mek balap ke. Matu madeak gumbang gi. Segok ku setriah mikir dah. Kacamato ai ku nano. Make kacamato ai. Nyantai ku dio. Sudo ba ku mikir gumbang nano agok labil. Waktu o meniungan ne si dah lok mok formulir arak lok ijai tayuk, baru baca o ne milok ndik ne lok mena KTP ba segala macam asal si ijai tayuk. Nyato ne ku bi melui formulir, bi melui ku nak do pusat. Tapi si galau. Baik ku make kacamata. Oh, kecucok ne kacamata ye bau, do o dia ku mukua nak do o Ratu Modias. Mu awak mukua je waktau agi do promo 20 ribau cen bae. Ah, kebaik ne ku gi. Ah, kan? Baes. Amu di lok mukua kacamata, nukua ba nak Ratu Modias di o. Bersama Ayuk Pepi. Oi, ku nelpon kuat ku kileak, ternyato gumang nyen nyen mekau. Si meniungan ne adak lok jat tayuk. Hello, hi my Brady. Oh my God, uku di mana dano tes. Ula ku bapning ba bestie buka muru lok sado do jat tayuk yo. Rupo ne gumang tayuk om lau buka nukua. Oh, hello. Ke roti si nyambung ku miling atau gio nyawin aku ulung. Cigai sinyal. Miling bain. Lok ngelapor ku dia. Jai gumang yo nano yo asek bas yo gia. Agok labil nia ne. Lok ijai manui, lok ijai tayuk, bilo lok ijai bong bui. Tak sakono ku yo ku namen seliro ne si ba sak ba lok ijai tayuk tapi si agok trauma. Pok ku madeak gi. Jaku tetama tayuk do babu ano bu ye si ijai tayuk. Ah, napa si dia? Ululu. Cek temasai itu ya. Tayuk tuai. Hah? Oh my God. Gata ko magea ku igai. Uku yo minoi maaf ya ko ba tai tuai. Cigai ku masai ga ke kecek nu. Ko nano kebiak melawen uku, ne ko yawi coa berdosa ne ko melawen uku. Lah uku jijai senior nu uku ye. Cigai ku mimo ko jat tayuk, malas ku, ko bandak ne, cigai ko jat tayuk. Jibeak ko jat tayuk ga. Alau ko jat manui, alau ko gabok ngah manui ko dio. Lah emang uku cigai ku lok jat tayuk. Aga tak ketemu uyo ba ko jat tayuk nyen nyen. Tai ne tayuk ko dah. Jibeak ko gegabok ngen uku madeak jibeak ko. Uku manye ko gen ko tai tuai. Ipe yayasan ne. Yayasan gen? Yayasan bong bui manye. Ko lok ijai yayasan bong bui, ha. Uku ba mgong kute yayasan, yayasan bong bui, yayasan tayuk, yayasan manui, uku mgong. Au ya ko lok ijai bong bui, magea uku kenoi, tai ne perlu ko ngen uku da tayuk. Lah ko madeak ga uku nano. Malas ku murus ko gai, ko melawen uku. Geta ko melawen uku nano ah. Lah. Uyo ko perlu uku igai. Malas ku murus ko ya melawen, awak gumang melawen. Gen guno ne manye arak yayasan bong bui. Lok je bong bui. Pian? Uku lok jijai bong bui. Hello, ko ba seno, ko lok ijai bong bui. Ijai tayuk ba ati ko jijai, pui gumang ko lok gumang tayuk ko ba ati si jijai. Lok balik lok ijai bong bui. Nau, coa ku murus ko, nurus dewek. Woi, maro ba. Cigai, cigai, cigai. Alau ko msoa deluyen ne. Ade penan msoa deluyen cigai ne. Karno yayasan bong bui uku mgong. Be kileak, si ko lok je bong bui. Gen guno nu je bong bui? Wah, jijai bae. Namen ko urusan bong bui coa? Coa. Oh, je bong bui bae. Baik ko je tayuk, nadeak ku atau tayuk maki kacamata, bagus kan kacamata ku kan, beserta seirama kan ngen baju ku kan. Bong bui coa silak uyo bong bui nya. Gero bong bui be. Ha, bong bui be urusan ne kak di o sudut-sudut mini o, coa silak ne tampil-tampil. Ade ko kemliak bong bui je MC? Coa. Coa. Ade ko kemliak bong bui do mecok nak das panggung? Coa. Coa. Ha, unak nu je bong bui. Wei, uku coa ku telalau mecok das panggung. Oi, de dio bi beda igai. Gesi do nyuan ne kelok nu sebenea ne. Se. Uku ba lok jijai bong bui, ku main ni pu yayasan nu. Ah, sudah ba si ku lok madeak, alau ko msoa dewek, si ko melawen uku. Baik, baik, amen melawen uku ye ba dah. Woi. Jibeak msoa uku igai, nadeak ku lok ko msoa uku igai. Ni pu. Amen ko ati lulus je tayuk, oh, ha, baru ko kan ati ko lulus je tayuk. Ko pui formulir, ko bi melawen uku. Uyo lok balik je bong bui. Tau ku telalau murus ko dah. Jibeak ko msoa uku igai. Ku lok menikmati kehidupan ni. Alau ba ko belek. Alau. Alau, alau. Ku sudah. Ko ngaji ya. Engka soai cuci ya ko dah. Ai gero gi masiak ko gemau uku gi. Mau ku dia. Wah, ajar nyen do tayuk gumau nya.